Be ko madeak ro ne. Ko yo melawen de tuai ne. Ko jago ko pio, ko melawen. Ko ro melawen. Ko tu ko nama? Jadi nyabai no. Ano cigai. Jibeak ko nuai. Hoi, dah, dah, dah. Baik dah melawen tu dia. Kamu bilang ni pah kio ni. Aku petukar-tukar kio, aku pah kio aku lah. Gerot ko pio. Itu ke Cina. Alah kita uyo, kumboi. Ku ada. Duduk barang. Duduk barang. Ade kombin, tau coa kombin, sepatu coa ko makei. Ku sekula jano, coa lok ku sekula, ko bilayo lo ko kombin. Jago urusan. Coa lok nadeak tun tuai. Ko coa lok nadeak tun tuai, lawen. Ha? Dah pidoi kai. Ha? Iya, iya. Tuan ko gerot. Tuan. Ko sini. Ko gerot. Ko gerot. Dia ko. Jauh ko biar. Tuan ko. Ujok ku butuh no sekiat pula butuh no ya. Ujok ku be. Ha, butuh sekiat no ujok ku be. Tuan. Tuan maka ayu ada ko dah binai. Tuan ko. No, ha. Tuan ko. Amu ko binai naga lawen no, bak ko melawen uku. Lah, bak ko melawen tun tuai. Uku kan titik ni no. Kata ko melawen uku, aku lawen. Tuan ko ni, ko gerot. Ujok ku. Ko butuh no ujok. Ujok ku butuh. Macam ko ni. Ujok. Ko nadeak ku ngen pala sekula ko pia. Ko de lok perlu nadeak potongan nu nya. Sekula bae, mabis caci tu. Barang mabis caci, caci nok ku, caci nok. Ko bae nok nu siksa, siksa. Macam nadeak, ujok butuh sama, ujok butuh. Oh, butuh tu. Ujok macam. Sembarangan ko. Ujok. Tu, ada kerja nu, dah paham. Tuan ko gerot. Amu ko gerot, alau ko bagi lawen nu tun tuai sama tuai. Tuan ko gerot. Bak ko binai deh kulit tuan, kulit uang. Kalau ko kulit lele. Tuan ko gila. Blok. Tuan. Ko bukan murus urusan ku. Tuan ujok. Tuan. Murus urusan nu dewek, apa urusan tun, urusan tun titik bak ko murus. Ko dah tuai, ko balon. Tuan ko. Ko bak nolong tuai ko. Lau ko emang tuai, cakap nama dak. Ami tun tuai, nolong tun tuai. Lu aku weh, kulit lele. Nadeak ku patoi. Sekula bae, ko ye mabis caci, mabis hok bae. Karo, ko mabis hok tun tuai melong. Mabis hok indok ku. Tun tuai melong. Mabis hok tiak ku. Cagai nadeak nu. Hok tun tuai melong. Mabis caci, sarjana bae, sekula bae, makayu bae. Karo aku. Nadeak coa lok. Cok sini nadeak. Nadeak tun tuai melawen, makayu bae. Karo. Tuan ko. Lok. Bak ko gerot bibi ya. Ku nama bila almanak mileak ada cukup magang. Jak ku tama kos muat potongan nu nya. Lah, tun ba almanak mileak tun do prai, ko tun do masuk, ko coa masuk, almanak mileak ko masuk, gen potongan nu. Gen dari hidup nu. Sisi no sayeak. Lah, dah bani hidup ku kuat. Gen ko yo. Ko dah. Buru. Lu aku beli apa? Tulok alam. Ciko tuan cukup dai. Yo, minta tak jual, minta. Mama. Juan ko di, juan ko ini aku belum kepala. Juan ko pulang, aku belum. Juan ko pulang. Ko ciba ko lalau. Ko di kacang. Titik uyo coa si lok nadeak. Gerot basi kunei te. Kempi ya. Caci tun tuai napi ya. Kui sekula dah. Kui SMP. Ati kuliah. Mambak mabis dau caci. Cak dem ngejot. Nadeak coa lok titik uyo. Cigai mama. Mata mau jai terpia. Di mana? Tiga. Oh, tak apa dia. Oh, ada tibai tak apa dia. Oh, ada tibai. Punya ko balik. Loh. Cigai mama. Cigai mama. Cigai mama. Gimana ko? Iya. Itu ibu Cina. Biar duit dulu. Gimana ko? Oh, pasti. Ini ada semak. Jawa kata semak. Dan punya tu yang dia dulu punya. Mak aku nak kuda lu lah. Wajah semak tu tu. Lah ni dah. Wajah turun lah. Pada nak. Buat tu, buat tu. Kita orang Cina. Alah pitau yo. Kita lah buat. Apo pitau yo? Apo pitau yo? Ko gerot, ko mati ya? Ko mati ya? Semua aku di luar dong. Berarti lo masih tahu.